እላ ክርን ገቢል ኤርትርያታ። ደለዲ በህሌኩም ቃድረ ሰላመትና ከበቶ ሓይሳብ መተንስዮት እከለ ሰዓት ሐምስ ጋባላ ተፋሲል አክባር። እግል ኢትዮጵያ ወኤሪትርያ ለለአትራክብ ክልኦት ኻጥ መዋሰላት ምድር ደባይ ሲማ ቡሬ ወሰርሓ ዘላምበሳ ዮም 11 ሰብተምበር ረስሚ ከሰታ። እግል ሊና ሐድ 20 ሰነት እት ኩሩም እግል ሐረከት ሸዐብ ወመምተለካት ምን ወአስክ ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ምን ሐዲስ ለትከሰታ ወምስል ሚናት ባጼ ወዐሰብ ለለአትጻበጥ ምህም አግቡይ ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ ወርኢስ ውዘራእ ፌደራልየት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክተር አቢ አሕመድ ቶም እንዳ ሐድረው መትከሰቱ ለበሸረው። እሰኦታት አሰቡሕ ዲብ ድዋራት ቡሬ ተገበአ እሕትፋል እብ ጀህት ኤሪትርያ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ፣ ግምያይ ርኢስ አሰይድ የማኔ ገብረአብ፣ ቃእድ ቅዋት በሐር ኤሪትርያ ሜጀር ጀነራል ሑመድ መሐመድ ካሪካሪ፣ ሐክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ሲድ መንታይ ክምሰልሁመ ብዕዳመ ቅያዳት ዴሽ ወሰብ ሰልጣት እብ ጀህት ኢትዮጵያ ሄኒ፣ አቲ ሜጀር ሹም ዴሽ ኢትዮጵያ ወጀነራል ሰዕሬ ሞከነን ወናይብ ርኢስ ውዘራእ ዳማቄ ሞከነን ሻረከው ቱ። እተ ምናሰበት ሱልጣን ራሓይታ ዐብደልቃድር ዳውድ ለልትረከቡ ቶም ሰብ ጋጽ ወእብ አማት ለልትዐለቦ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ እግል ሜርሐት ክልኢተን ለድወል ከብተን ያረት ወደው እግሎም። ርኢስ ኢሰያስ ወርኢስ ውዘራእ አቢ ዲብ ዮም 5 ሰብተምበር ሚነተ ዐሰብ ሐኮላ በጽሐው። እስክ ቡሬ ሕዱድ ኢትዮጵያ እብ መካይን እንዴ ሄረረው እግል ካጥ መዋሰላት ምድር ዐሰብ ቡሬ ሐኮላ ረአው። ለጽርግያት ሓለት ሰኔት ክምሰል ህሌት ሐኮላ አከደው። ሚነተ ዐሰብ ዘመነይት እግል ውድየት ጽርግያ ዐሰብ ቡሬ እተ አርበዕ ካጥ እግል አፊሖት እት መፋሀመት ክምሰል በጽሐው ላልተአመርቱ። ክልኢቶም ለሜርሓት ዲብ ባካት ቡሬ እግል ክስተት ናይለ ካጥ እግል በሸሮት እተ ገበት ሂሰት ሐኮላ ሻረከው። እሰኦታት ቀደም እድር አስክ አስመረ እንዴ አቅበለው እግል ሕድ ለሸቢ ሀደፍ እተ ኑቃጥ ሕዱድ ሰርሐ ዛልአንበሳ አተጅሀው። እተ ባካት እብ ክልኢቱ ለጀሀት ለገበት ዐደት ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ ወርኢስ ውዘራእ አቢ ምስሎም ለዐለው ውቁላም ሰብ ሰልጣት ክምሰሉመ እብ ዐሰብ ወአስል እግል ሐድ 20 ሰነት ክድመት እት ኩሩም ለዐላ ምስል ሚነት ባጼዕ ወብዕድ መደይን ኤሪትርያ ለለአጻብጥ ካጥ በሸረው። ክልኢቶም ለሜርሐት እትለ እሕትፋላት እንዴ ሻረከው አስመረ ሐኮላ አቅበለው። ዐደተ ስርሓ ርኢስ ውዘራእ አቢ ገብአት። ዲብ ዮም 9 ዩልዮ ሰነት 2018 እባ ፈራህ ናይ ሕበር አዋጅ ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ክልኢቶም ለሕኩማት ዲብ ፍንጌ ክልኢተን ለድወል ናይ መዋሰላት፣ ትሳላት ወተጃረት ህድግ እብ ድግማን እግል ለአንብት ለልብል ንቃጥ እቱ ለልትረከብ ቱ። እብ አሳስ እሊ ዱቅሪ ክደማት ትሳላት ዲብ ዮም 9 ዩልዮ ክደማት መዋሰላት ጀው ዲብ ዮም 18 ዩልዮ ክደማት መዋሰላት በሐር ሄኒ ዲብ ዮም 5 ሰብተምበር ክምሰል አንበታ ለልትፈቀድ ቱ። እተ ምዴርየት ከረን መደ ሸቅሎም ለተማ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወመመቅርሐ ሸቅል እግል በደሎት ሕርያን ሰርገላ። እተ እግል ሰለስ ሰነት ለከድሞ እዳሪን እግል ሕርየት ለሰርገላ በርናምጅ ዲብ ክል መርከዝ ሕርያን ከሐምስ ነፈር እግል ጅግራ ሐኮላ ቀርበው። ለባዝሐ አስዋት ለረክበው ክልኦት ነፈር እግል መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወመመቅርሐ ሸቅል ተሐረው። ሙዲር መዲነት ከረን አሰይድ ዘርአዝጊ ዳዊት እተ አስመዐ ከሊመት ለተሐረው እዳሪን ለእግል ለራፍዓም ሀለው መስኡልየት እብ ዋጅብ እግል ልሰርጎላ። ሸዐቤኒ ዲብ ኩሉ ወራታቶም እግል ልትዓወን ምስሎም ፋና። እተ ምዴርያት ዔላ በርዕድማ ሕድ እበ አሸቢ ዲብ 14 እዳረት ደዋይሕ ሕርያን መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ መመቅርሐ ሸቅል ወልጀን ደገጊት ሰርገላ ክምሰል ሰርገላ ወኪል ኤሬና ሐበራ። እላ ክርን ገቢልታ። እት ፍንጌ ሕኩመት ግብለት ሱዳን ወቅዋት መዕረደት እተ ትባጽሐት እትፋቅየት ሰላም እት ፍዕል ልሰርገል እቡ መጃላት እቱ ለረክዝ ህድግ ዲብ ፍንጌ ወከይናላ ዲብ እትፋቅየት ሰላም ለፈረመው ቅዋት ስያሰት ወወክል ዐለው መዋጥኒን ዲብ መዲነት ኸርቱም ሱዳን ሰርገላ። እትሊ እብ ሰበብ ነዓር ፈርሀት ዲበ መስኩበት እስክ ዐለዮ ለለጀው መዋጥኒን ዲብ ፈዓልየት ናይለ ትባጽሐት እትፋቅየት ሰላም ወብና ወተዕሚር ግብለት ሱዳን ለቡቱ ዶር ዲቡ ለረከዘ እት ገብእ፣ ወኪል እት ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቃ፣ ኢትዮጵያ፣ ኬንያ፣ ኡጋንዳ ወሱዳን ላጃም ለልትረከቦ መዋጥኒን ሻረከው ቱ። ህቶም እብ ክሱስ ላትባጽሐት እትፋቅየት ለቦምቱ ረአይ ወመሲ ሸርሖ ተለው። እታ እትፋቅየት ለአፈረመው ቅያስ ሲያሰት እብ መልዮናት ለልትዓለቡ እባ አንዓር ለሸዐተረው አንፋር ሕሉል ዳይም እግል ልምጻእ እግል ልጀህዶ ክምሰልቱ ላከው። እተ መአንባት ለሐልፋ ወርሕ ዩንዮ ርኢስ ሳልቫኪር ወሜርሓይ እግዳ ቅዋት መዓረደት ሪያል ማሻር ናይ እትካራም ጻብኢት ወአትማቃርሆ ሰልጠት እትፋቅየት ሰላም ዲብ መዲነት ኮርቱም ክምሰል ፈረመው ለልተመርቱ። ምናታ ቀደም ላለትባጽሐት እትፋቅየት ሰላም ብዙሕ እንዴ ኢትሄርር ፈሽል ክምሰል ጸንሐት፣ እድወል ግዋሬ ለልጅኦ ልትረከቦ መዋጥኒን ናይለ ዐድ እግል ለአቅብሎ ዱልያም ክምሰል ይሀለውቱ ላልትነሽር። እተ አቅሊም ናስራዋ፣ ቅብለታይ ናይጄርያ፣ ብትሮል ለለጼና መካይን ባሳደፈት ብቆት ነድ እብ ወሕዱ 35 ነፈር ክምሰል ሞተው፣ ወብዕዳም እብ አማት ለልተዓለቦ ክምሰል ተሓከረው፣ እግል ሰብ ማዝ መንገፎ ናይለ ዐድ እንዴ ዘክረያ ዒማታት አክባር ሸርሐያ። ለብቆት እግል ዐሲመት አቡጃ፣ ምስል ግብለታይ ወቅብለታይ ክፋ ናይለ ዐድ እተ ልትረክብ እግዳ፣ ካት ጽርግያ ዲብ መርከዝ ታውዜዕ ብትሮል ክምሰል ጀረ ሸረሐ። ሰበብ ናይላ ብቆት አስክ እለ እክል ሕድ ምንማ ኢተአመረ፣ እግል አእምሮቱ ተሕቂቃት ገቢር ክምሰል ሀላ ሰብ ሰልጠት ናይጄርያ ሕቡራም ዐለው። ዲብ ዮም 10 ሰብተምበር ዲብ መዲነት መቃዲሾ ሶማል፣ እግል መክተብ ሕኩመት ለአማማ ወሐሽም እርሃብ አሸባብ መስኡልየቱ ለጾረት ህጁም ቅንብለት፣ እብ ወሕዱ ስስ ነፈር ክምሰል ቀተለው ተአመረ። እብ ህጁም ዝያድ እዴ ለገብአት እቶም 16 ብዕዳም ክምሰል ተሓከረው ለሐበረው ሰብ ማዝ አምን ሶማል፣ ዕልብ አረይ ናይላ ገበው አንፋር ምን እሊ ለዘከረ እግል ኢዚድ ክምሰል ቀድር ተ ሐበረ። ዲበ ሐልፈት ሰብ እት መክተብ ሕኩመት እባ ጀሬት ብቆት እብ ውሕዱ ስስ ነፈር ክምሰል ቀተለው ለልጠመርቱ። ሐይሳም መተንስየት ናይ ዮም ምሴት አክባር እሊ ለእግሉ ሳምዑ ጸንሐኩምቱ።